Matfey, 16-ncı bölüm. Fariseylär hem sadukeylär yaklaştılar İisusa, ki denesinnär Onu, da istedilär göstersin bir nışan göktän. İisus cuvap etti onnara: Açan avşam olêr, siz deersiniz: İslää hava olacek, zerä gök kırmızı. Sabaalän deersiniz: Büün boran olacek, zerä gök kırmızı hem bulutlu. İkiüzlülär, gök üzünü tanımaa bilersiniz, ama vakıtların nışannarını tanımêêrsınız. Kötü hem orospu senselä isteer bir nışan, ama ona verilmeyecek başka nışan İonanın nışanından kaarä. Sora brakıp onnarı gitti. Üürenicilär geçärkän gölün öbür tarafına ekmek almaa unutmuştular. İisus dedi onnara: Bakın, korunun fariseylerin hem sadukeylerin mayasından. Üürenicilär biri-birlerinnän lafedärdilär: Onuştan deer, çünkü ekmek almadık. İisus annardı onnarın düşünmeklerini da dedi: Az inancılar, neçin lafedersiniz biri-birinizlän, ani yok ekmeeniz? Hep taa annamêêrsınız mı? Aklınıza getirmeersiniz mi, nicä beş ekmeklän doyuruldu 5000 kişi? Kaç sepet imäk parçaları topladınız? Hem nicä edi ekmeklän doyuruldu 4000 kişi? Bitkidä kaç sepet imäk parçaları topladınız? Nesoy annamêêrsınız, ani sölämedim ekmek için? Ama söledim, korunasınız fariseylerin hem sadukeylerin mayasından. Ozaman annadılar, ani dedi, korunsunnar diil hamur mayasından, ama fariseylerin hem sadukeylerin üüretmesindän. İisus geldi Filip Kesariyası erlerinä, orada sordu üürenicilerinä: İnsan nicä sayêr Beni, Adam Oolunu? Kimim Bän, deerlär? Onnar cuvap ettilär: Kimisi deer, ani Sän İoan Vaatizedici, başkası – İliya, taa başkası – İeremiya eki bir başka prorok. Ama siz ne deersiniz, kimim Bän? – sordu onnara İisus. Simon Petri cuvap etti: Sänsin Hristos, diri Allahın Oolu. İisus dedi: Helal sana, Simon, İonanın oolu! Zerä bunu açtı sana diil ten hem kan, ama Benim göktäki Bobam. Bän deerim: Sän Petriysin. Bu taş üstündä Bän erleştirecäm Benim klisemi. Ölüm erinin kuvedi onu enseyämeyecek. Sana verecäm gök padişahlıın anatarlarını. Da ne baalayacan erdä, o baalanmış olacek göktä. Hem ne çözecän erdä, o çözülmüş olacek göktä. Ozaman sıkıdan sımarladı üürenicilerinä sölämesinnär kimseyä, ani O İisus Hristos. Bundan sora İisus başladı açıklamaa üürenicilerinä, ani O lääzım gitsin İerusalimä, çok zeetlensin aksakallardan, büük popazlardan hem bilgiçlerdän, öldürülsün da üçüncü günü dirilsin. Petri aldı Onu bir tarafa da başladı takazalamaa: Allah korusun Seni, Saabi! Bölä bişey razgelmesin Seninnän! Ama İisus döndü da dedi Petriyä: Uzaklan Bendän, şeytan! Sän Bana bir kösteksin, zerä senin neetlerin diil Allahtan, ama adamdan. Ozaman İisus dedi üürenicilerinä: Kim isteer gelsin Benim ardıma, atılsın kendi-kendindän, alsın stavrozunu da Beni izlesin. Zerä kim isteer kurtarmaa yaşamasını, kaybedecek. Ama kim kaybedecek yaşamasını Benim için, o yaşamak edinecek. Ne fayda olacek adama, kazansın bütün dünneyi, ama kendi yaşamasını kaybetsin? Neyä var nasıl adam diiştirsin kendi yaşamasını? Zerä Adam Oolu gelecek göktäki Bobasının metinniindä kendi angillerinnän barabar, da herkezinä işlerinä görä ödeyecek. Dooru söleerim sizä, ani kimisi burada durannardan ölmeyeceklär, görmeyincä Adam Oolunu gelirkän kendi padişahlıında.